Monsieur le directeur Run Market, bonjour, ça va ? Bonjour. Dis-moi, aujourd'hui, c'est une journée spéciale, c'est la fête de Deepavali. Ouais. Ah, dis-moi, c'est un événement important, on a décidé de fêter ça avec nos clients. D'accord. On a préparé pas mal d'animations pour cette journée. Ok. Donc, ce matin, ça va être plutôt dégustation de bonbons, dégustation de riz biryani avec les équipes d'Eagle Brand qui nous accompagnent. Est-ce que tu pourrais nous donner un petit peu le programme de cette journée ? Alors, ce matin, on a stand de henné, stand de bijoux, vêtements, dégustation de bonbons, dégustation de riz biryani. Et cet après-midi, on aura le passage des tambours, défilé de tenues indiennes et des danses indiennes. D'accord. Vous avez aussi l'entreprise qui gère un petit peu Eagle Brand, des produits. C'est ça. Qui nous accompagne aujourd'hui. Monsieur, alors, oui, bonjour. Ça va ? Ça va très bien, et toi, ça va ? Ouais. Ah, c'est un jour spécial pour vous aussi, hein, quelque part. Ben, écoute, nous, on est contents et fiers de pouvoir participer à cette journée. Donc, on a été sollicités et c'est avec plaisir qu'on est venu aujourd'hui faire déguster un biryani. Voilà. Ok, ben, on se revoit dans la journée. Avec plaisir. Je sais pas, c'est pas mal. Parce que... Monsieur, je voudrais savoir qui a fait cette biryani-là, c'est tellement joli que... Et c'est le chef cuisinier. Mésyé, èsplik kanmèm in ti kou kosa ou la mèt ladan, hein ? Bah, c'est pour faire biryani. Oui, mais avec quel produit ? Bah, le produit Eagle Brand. Ah, produit Eagle Brand, d'accord. Montre un petit coup le bon produit, là. Épices. Dakor, donk lé Rényoné, biento, si zot néna in biryani fé, i fo zot pran le produi de Eagle Brand. Eagle Brand. Dakor. É sirtou, nora le gou, la kalité, nora tout dedan. Et surtout, faut pas oublier de venir avec, dans le magasin de Run Market, Run Market avec, Duparc. Voilà, Duparc. Surtout, ce monsieur, le directeur de Run Market, hein. Venez nombreux. Donc, et c'est lui qui a organisé tout ça là, hein. Avec les équipes. Franchement. D'accord, super. On a des belles équipes et on est là pour vous accueillir. Merci. Ok. Désolé, hein, je peux mettre un petit peu plus derrière. Bonjour madame. Aujourd'hui, c'est une journée, franchement, une belle journée, hein. Surtout quand on parle de Deepavali. Hein ? Une belle journée, on a des beaux produits, pas chers. Ouais. Ah. Pour les enfants, pour les femmes, pour les hommes. Ouais, mais, et on fait ça seulement quand il arrive le Deepavali ou quoi ? Normalement, grande occasion, c'est Deepavali. Ah ouais. Et après, vous avez jour de l'an tamoul. Jour de l'an tamoul, d'accord. Ça aussi, deux occasions par année. Mais on pourrait pas faire ça, je sais pas, peut-être pas toute l'année, mais une fois par mois au moins ? Parce que les gens, après, à un moment donné, ils oublient, non ? Avec le directeur. Hein ? Bah, directeur, qu'est-ce que t'en penses ? Pourquoi pas, avec plaisir. Hein ? On les accueille quand elles veulent. Dakor. Oté, bin, lé super le produi la, hein ? Et on est là toute la journée aussi, hein. C'est vrai ? Oui, toute la journée, on est là aussi. Eh, dis-moi, comment il dit Deepavali, aujourd'hui, Deepavali, non, non ? Une bonne fête, tout ça là, comment il dit en tamoul ? Est-ce qu'on a plus petit ? Plus petit, non. Non. C'est taille unique ? Il y a plusieurs tailles. Et 2 ans, ça va être... Oui, ça dépend de la taille. C'est Bernard, hein, Kanal Austral. D'accord. J'aimerais bien vous poser une question sur le produit que vous utilisez et comment s'appelle ça ? Alors, c'est le henné, aussi appelé mehendi. D'accord. Donc, c'est, ben, un tatouage éphémère qu'on applique. Ouais. Il y a que des femmes qui font ça, hein ? Oui, que des femmes. D'accord. Hein, c'est pour le mariage ou qu'on fait ça ? Mais là, c'est pour le Deepavali. Pour le Deepavali, mais on fait ça souvent pour le mariage. Pour le mariage. D'accord. Mais on va t'en faire un, Bernard, si tu veux. Ah, non, non, jamais. C'est pas fait pour moi, c'est fait pour les femmes. C'est fait pour toi, c'est fait pour tout le monde. Pour les hommes aussi, on peut lui faire un petit rond. Ok. Une petite pièce, une petite pièce, on va le faire. Ben, merci, hein. Ben, merci à vous. Ah là là. Ça se voit que vous croyez vraiment au Dieu, hein ? Dieu tout-puissant, hein. On croit tous. Hein, il est dans le thème en plus, hein ? Ah ben, c'est bien ça. On retrouve. Ah. Ah. On se revoit souvent, hein, sur Run Market ici, hein. Je vous vois souvent dans le magasin. Il faut venir même tous les jours. Même tous les jours. Parce qu'on mange trois fois par jour. C'est vrai ? Ouais, c'est important pour l'équilibre de l'être humain. Ah. Ouais, et appelle un petit coup directeur. Appelle. Ouais. Monsieur le directeur, venez voir. Oui. Ah, et il faut, mon cher ami, faut présenter à moi ce monsieur-là, c'est vous le directeur, hein ? Karim Vincent Viry, d'accord, directeur adjoint de magasin, et qui m'accompagne au quotidien. Dis-moi, monsieur, juste pour vous demander, le Deepavali pour vous, est-ce que c'est quelque chose de très important ? Ah, c'est une fête extrêmement importante, je dirais comme toutes les fêtes religieuses. Ici sur l'île, on a un mélange de communautés qui est extraordinaire. C'est ce qui m'a attiré et qui m'a fait venir sur l'île. Ça a été ma première motivation de voir toutes ces populations bien vivre en communauté, vivre différemment les religions, c'est extraordinaire. Vous êtes pas marié avec une Malbaraise, au moins ? Même pas, pas encore. Ah, d'accord. Mais si vous avez des conseils à me donner, je suis preneur. Ok, on retrouve. Bonjour madame. Bonjour. Eh, il y a beaucoup de personnes depuis le market ouvert là, hein ? Oui, ben, Beaucoup, beaucoup même. Donc vous avez quoi aujourd'hui comme menu pour midi là ? Alors, on a un cabri massalé, oui, on a un cari coq, non, un civet coq, pardon, un civet coq. Mais c'est pas toi qui as fait, c'est toi qui as fait ? Ah, le grand chef est là. Le patron de la paella. Le patron de la paella est là. Super ça. Ouais. Eh, dis-moi, explique-moi un petit coup là. Aujourd'hui, journée Dipavali là. Ou la fé in kabri masalé. Alors, on a un cabri massalé, on a un biryani, on a un civet coq, massalé légumes, on a un riz tamarin. Ouais. À la fois massalé de hier. Tou sala, sé ou mèm la fé ? Di moin, ou dirèktèr la gouté out bann kari, lé bon ? Ah, li la pankor gouté, mé talèr li va gouté. Talèr li va gouté, alor. Hein ? Excellent. Excellent. Eh, kan èske sé mon tour pou gouté ? Ah, mé talèr li la fé gouté aou. Lé bon. Eh ben, monsieur, à tout de suite, bon Dipavali. Merci, à bientôt. Et vous l'avez vu aujourd'hui ? Aujourd'hui, on a presque, on va dire, c'est le boss de Run Market, hein ? C'est le patron de la cuisine. C'est le patron de la cuisine. C'est lui qui nous fait les plats, qui réfléchit les recettes. Il est là, il est toujours présent. Et on rappelle encore son petit paella qu'il a fait sur Canal Austral. Bah, c'est très bon, très bon, il faut qu'on en fasse. Ah, très joli, hein, faut qu'on refasse, hein. Ah, bah oui. Mais non, faut changer, non ? On va changer. Hein, change un petit coup, à bientôt, on fait un bon truc ensemble, c'est bon ? Mais bon, y a pas de souci. Hey, franchement, hein, le gars, il est bon, hein. Très, très bon. Les gars, tu sais, c'est vieux, il gonfle pas, hein. Non, non, il gonflera pas, il y a aujourd'hui. Et voilà, ok, nous retrouvons. Allez, merci. Aujourd'hui, monsieur, il sert alouda. Alouda. Oui. Eh, explique-moi, alouda, là, il fait quoi, ça ? Ah, ben, c'est tout un ensemble de produits qu'il faut apprécier, en même temps découvrir. Si je vous explique, on va pas le prendre, on va pas l'acheter. D'accord. Donc, il faut découvrir, déguster, et après, il y a autre chose à dire. Alor, mésyé, èksplik anou sa la. Mésyé, ben, alouda, lé gayar sa. Ah oui. Mé sé, i sort sa Maurice. Tout à fait, à Maurice. La Réunion n'existe pas, ça, hein ? Non, il faut consommer bien glacé. Oui. Voilà, si c'est pas glacé, c'est pas bon. Mais est-ce qu'il est bon aussi pour des personnes qui sont un peu diabétiques, cela ? Est-ce que... Bon, après, effectivement, c'est sucré, il y a du lait sucré concentré dedans. À consommer avec modération. Avec modération. Voilà, donc il faut... Parce qu'ici, ici, nous, on essaye de vivre un petit peu comme il faut, de manière à donner aux gens des choses. Comme ça, c'est bien, il n'y a pas trop de sucre sur là, ça. Il faut pas en abuser. Faut pas en abuser. Voilà, comme toute chose. Ah. Ok. Hey, ou koné poukoué mi di sa, mi trouv lé gayar, o moin lé jan i koné ke la poin tro de sik ladan. Donk, i pé boir, mé pa bokou. Mé alouda limonad glasé. Voilà, c'est du lait aromatisé avec la mousse agar-agar à l'intérieur, et puis après, on se met... Alouda limonad glasé, alouda limonad glasé, alouda limonad, alouda limonad, vann sa bazar. Oté, gayar, hein ? Ah. Oté, ou la vi, banna i shanté, tout sa. Sé in ti lékip, sa. Sé in ti lékip, sa, alor. Hein. Sé le bra, sa shant sa. Sé le bra, sa. Hein, refé ankor in ti kou, na pa konpri. Alé, frèr. Lé gayar, hein. Voilà, alé. Alé, Ténia. Parti ? Parti. Alouda limonad glasé, alouda limonad glasé, alouda limonad, alouda limonad, vann sa bazar. Oté, lé gayar. Voilà. Monsieur, ça fonctionne bien, là ? Les gens, ils viennent ? Ben, les gens répondent présent, hein, tu vois ça, hein ? Comme d'habitude, la dernière fois, non ? Voilà, pareil. Hein ? Monsieur, donne-moi votre avis, votre impression sur cette biryani, là. L'initiative est bonne. Oui. Un moment de partage entre le magasin, le client, le fournisseur, c'est très bien. Ah ben, super, ça. À refaire. D'accord. À refaire. Ok, super, tu as vu ça, les gens aiment, hein. Faudrait faire souvent, à mon avis. Oui. Bah, c'est compliqué, mais quand on peut, on fait. Voilà. Voilà. Ok, super, merci, bonne journée, Azad. Et bon Dipavali. Ouais, merci. Alors, Bernard, dis-moi. Attends, on n'a pas encore goûté. Eh, y a pas une cuillère ? Si. T'inquiète pas, on va te donner la cuillère. Si. Alors, comment tu trouves, Bernard ? Ah, il est pas bon, madame. Ça va, Sabrina ? Oui, ça va. Sabrina. Bonjour. Ça va ? Oui. Ça va bien ? Tu vois, c'est dans ce magasin, eh, regarde, il y a des... On se retrouve. Ça, c'est pour nous, ça. Bah oui, pour accueillir. Ah, d'accord. Bon, je vais goûter. Alors, Bernard. Je te dirai si c'est bon. Toi, t'es en lunettes de soleil en magasin. En fait, c'est mieux. Donc aujourd'hui, mi gout in briyani de l'équipe d'Eagle Brand. L'équipe d'Eagle Brand. Et franchement, c'est bon, hein. C'est fait avec amour. C'est vraiment excellent. Ça se voit que La Réunion change. Hein ? Ça se voit que on a des produits qui sortent vraiment de loin. Ah bah oui, oui, oui. Ouais, des belles épices. Correct, ça. C'est bon. Eh, bon appétit. Merci, bravo. Oui, hello. வணக்கம். வணக்கம். அனைவருக்கும். Oui. நான் என்னுடைய நகை கடையை இன்னைக்கு ரன் மார்க்கெட்ல போட்டிருக்கேன். ஃபர்ஸ்ட் டைம், எனக்கு ரொம்ப சந்தோஷமா இருக்கு. La première fois que j'ai installé mon stand de bijoux à la Run Market, merci. C'est un plaisir pour mettre mon stand ici. C'est vraiment. Merci. D'accord. இனிய தீபாவளி நல்வாழ்த்துக்கள். நன்றி, வணக்கம். Alors, il est presque terminé, là. Ah oui, oui, presque fini, hein. À peu près combien de personnes ont mangé, là, la dégustation, là ? Bon, 250. Ah, 250, oui, hein. 250 personnes ont eu une dégustation, là. Encore pour déguster, encore pour déguster. Donc, un peu, alors. Pour le retardataire. Et même nous, on en prend plaisir, hein. Ah ouais ? Il est très bon, hein. Là, c'est ça qui goûte maintenant. Ah, bah, écoute, hein. Alors. Je vais vous embêter encore. C'est quoi le lait évaporé ? Vous êtes pas obligé. C'est pas gentil. T'as vu le succès ? Belle opération. On va voir s'il le fait. Les plats vides. Ouais. Et les clients contents. Clients contents. Est-ce que t'as bien mangé, Bernard ? Ah, c'était super. J'ai mangé même quatre fois. Et c'est parfait. Est-ce que t'as mangé ? Moi, il y en a plus pour moi. Il y en a plus, alors. Eh, c'est quoi aujourd'hui, on va dire, cette demi-journée, hein ? Demi-journée, donc on fête Deepavali aujourd'hui. Oui. Avec l'ensemble de nos clients et l'ensemble de nos collaborateurs. Alors, comment, le magasin est presque plein, hein, abondé, non ? Ah bah, c'est une belle journée. Déjà le samedi, il y a du monde, mais là encore plus pour l'événement. Ah ouais ? Et venez cet après-midi, parce que cet après-midi, on aura des danses, tambours, et défilé de tenues indiennes. Et sera un petit peu souvent ou sera seulement là, et puis l'année prochaine ? On va essayer de faire ça régulièrement. Régulièrement ? Pour fêter les événements avec nos clients. Ben, super, mais, super, à bientôt, alors. Merci, à bientôt. À bientôt. À bientôt. Les cuisiniers, à bientôt, nou artrouv. Allez, monsieur Ruffin. Non, mi apèl pa Ruffin, moin, mi apèl Loulou. Loulou, monsieur Loulou. Oui. Alors, comment on trouve ça ? Le briyani, il est bon. Ben. Il est correct ? Ouais, il est bon, le goût, il est bon. Le goût, il est bon. Ben. Les bananes, les bons, c'est moins banane, galé quand même, hein, c'est ça, hein. Ben, lé bon, lé bon. Lé bon ? Ok, alor, nou artrouv. Lé bon. Alor, mon frèr, koman i lé ? Anform, in ? Mon frèr, koman i lé ? Loulou, koman i lé ? Sa va. In ? La, ou lé an restaurant, travay, sé gran vakans, la. Ouais, je suis en vacances, mais même. Joël, an vakans, in ? Ah, mon travay, moin, mi diré pa koman, mi travay, moin, la. Lé bon, nou artrouv, la. Ok. Cet après-midi, là, il y a quoi comme... Bah, écoute, cet après-midi, on a le passage des tambours dans la galerie. Ouais. Ils vont arriver jusqu'à l'entrée du magasin. Ouais. Et après, on aura les défilés de mode indienne et la danse indienne avec quatre groupes. Donc, il y aura les adultes et les enfants. Ah, d'accord. À 16 heures. Donc, il faut se dépêcher pour venir. D'accord, c'est des groupes indiens même, indiens, indiens. L'association indienne, oui. D'accord, ok. Madame Levissa, là ? Ah, aussi, ça danse ? Oui, effectivement. Vice-présidente. On a demandé à l'association de proposer aux clients de danser avec nous à la fin. Donc, on va leur montrer quelques pas. Et on veut te voir danser, Bernard, parce que tous les auditeurs de Kanal Austral veulent voir Bernard danser. Ils ont vu Bernard cuisiner, ils ont pas vu Bernard danser. J'ai jamais dansé. J'ai jamais dansé. Allez, nou vien koz in ti kou, madam, la. Ti, madam, franchement, la, sé in vré indienne, in. Ah, d'accord. In ? Et ici, c'est Banco. Atann, la, oh, vien la, voilà. Avi, kan sa vni avan. É, ou lé zot, sa mèt aou vréman konm i fo, lé vré, in ? Ah ouais, rès toultan konmsa pandan lané ? Ah ben, pourquoi pas ? Konm pandan lané, i fo tou lé zour, in ? Oui. In ? Pourquoi pas ? Alor, é, ou travay o Run Market kanmèm, in ? Oui, Sainte-Marie, bien sûr. Alor, toujours. Toujours, in ? É, bon Deepavali. Merci, pareil. Ouais. Toute la communauté tamoule. D'accord. Ok, super. É sa va in ti kou, banna. Oui. Zordi, zot i fèt in ti kou le Deepavali, va. Oui. Avèk zot direktèr Adèl. Oui, Abdel. Ah, Abdel. Ah, Abdel, excusez-moi. Excusez-moi, excusez-moi, trompé, c'est bon. É sa pa mèt in kou sa. Pétèt pa, oui. Zordi, zot i sa dansé la ? Oui, nou sa pran kèk pa a la fin. É, i prétan sa fé in afèr semèn proshèn la, ou dans ou gingn bagèt. Oui, tout à fait. Je suis au courant, hein. Le 14. Hein ? Faut rentrer en dansant. Ah. C'est bien, moi, je ne vais pas danser du tout, hein. Et on vous offre une baguette. Je ne vais pas danser, moi. Bah, faut suivre la musique, faut pas dire ça. Un petit pas. Il faut qu'on dise quoi ? Non, elle est bonne. C'est des gars. T'es prêt pour danser, là ? Oui, on est prêt, oui. Ah, vous allez faire quelle danse, là ? Ah, aujourd'hui, il y a six passages à faire ça, donc il y a des nouveautés, il y a une chanson qui s'appelle Monica et God Bless You. Il y a plusieurs passages de nouveautés, hein, des nouveautés qui va arriver aujourd'hui. D'accord. Et tu vas être gaillard tout à l'heure, alors, de voir. Ouais, hein ? Oui. Bah, tout à l'heure. On est ici pour mettre l'ambiance, quoi. Ok, super.